Pa polisi, mai mena, mai ta ra ke. De, au si rawimu re? Kamoci haju ka'a ke ni. Syukur are ni. Au si ium nggomi ke? Da mai lamba kaim nami. Kura seto nami piti ni nggomi rero, ha? Mai lamba ncasup nahu nggom dohom amba narkoba, iha karir polisi nahu, be si setor nggom doho sato'i. Wunga sapiro mon dou mai weli narkoba ke karena oru ura. Lu'u kai ba oru susa, de nontap di weli kai narkoba, kone di ngaha susa. Nahu ti badek urusan ede. Aina da bade kandede. Nahu ti du ne'eku rewo labo nggom dohom narkoba re, semenjak rewo labo nggom dohom narkoba, iha ngara nahu sebagai polisi, au si nggahi masyarakat, polisi narkoba aka ka. Wunga tarimamu piti re, ti fikim iha ngaramu, ma fiki pa piti, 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 piti. Sabua kura 30 juta seminggu ro, de mai si barang 60 juta ku. Kura piti 60 juta ede ni, bage si labo anggota nahu, pala bade deka ba atasan, langsung pecat ba dou nahu. Woi, woi, woi. Oh, ma disa ra tahan nahu pala nggomi. Ma ne'e kandali nahu ku nggomi re. Nahu di ma kandalimu. Ina, ti ntau podaku harga diri sebagai polisi nahu pala. Ti wa'u ba piti kanaham narkoba ede na ma cola harga diri nahu. Nahu ma ngoam re. Wa'ur lao ndede. Ma ne'e bui nahu ku nggomi re. Iyo, nahu di ma bui nggomi re. Nggomi doho ma narkoba ncau ma kaiha nasib dambe to'i re. Moda mbe'e dou karena narkoba, moda honda dou karena narkoba. Pai ti karena narkoba ti mpanga dou re. Ngupa ngaha nggom dohom narkoba ke sa'iha-iha lalo ke ba ngupa ngaha, ngupa ngaha au si ma kaiha dou ma ore. Hompa pa ngupa ngaha nggom dohom landa narkoba ake, dou ma rai maraton rau ka. Ma ca'u pa nggom dohom daga narkoba ke mpa'a tapa gala labo polisi, ti iumu hompa. Nggara pu dou ka ma paha kai ku narkoba, nggara pu keluarga ndaim ti paha kaim, ana ra weim paha jap kai narkoba re. Ma caru kura iumu. Pa polisi e, ti loa ro da dame di hidi ni, mada wara pitik dei re. Palam nahu deri ma ndore saraka mau e, cous ne'em sogo, polisi ma kalai pa, ne'em sogo nahu rau ke ti wa'umu. Wa'u si ra kumpa ba nahu nggom dohom narkoba, tiwara nuntus bebas kamodamu, tiwara rehabilitasi, tiwara dame rau, ede di bademu. Kone ma ore piti rau, ti wa'umu. Nahu ra sumpa kai raka polisi ke. Kumpa la Batora rau kan. Iyo, mai ra. Mai batu, mai batu. Hori rima mai, aina nanti kantu'u. Nahu na si'i nawaku. Kapalam nahu deri mu, hori, hori. Mai pu, mai ricu. Da kade'e na nggahimu, hori pu re, hori, hori. Nggom dohom narkoba ncau ngge kumpa nahu. Tiwara nuntu ncai dame na. Babau si, nahu ke ringa ku haba di la Tamaral, Batora ke na daga na'e wali ku narkoba re, makanya nahu mai kumpa sia ke, na loak ra lu'u dei bui, pai da kaiha kantuwun generasi, nahu na ari nawaku. Nuntu taho pa lenga. Nae, nuntu taho ka bune labo dom narkoba kam naen, de na ngaha ndadi pede re lenga. Isi dohom narkoba ke na'e kai nawa nahu, wei ra anan ka ti ca'un ku hinti narkoba, dou ku kaun hinti, de ede ku na'e kai nawa nahu, makanya nahu mai kumpa sia ke, karena la Tamaral ngoa nahu. Mai, mai, mai nggomi re. Tu'u, ain kamapu weki, de randa nahu sara randa ku sahe de re. E lenga, nahu pa dim jamin sia ke, nahu dim jamin sia ti du kani narkoba, ti du amba narkoba. Sia ro? De iyo ni, sia. Lenga e. Ndai ke sama polisi romo. Pala masa nggomi ne'e mohoru dom da bae, dom kaiha generasi ndai lenga ro? Nahu ke lenga ti ne'eku iha na ngara polisi re. Doum narkoba ke lindungi kantuwu si ba ndai polisi, de na ngahan iha ni dunia ke lenga. Kabune wali si ndai ke ra sumpah untuk menegakkan hukum, masa ndai edam iha ndake biarkan saja ro? De percuma ni ndai ndadi polisi, tahop ra hengga e bora ke, tahop ra ndadi masyarakat biasa. E lenga, nggomi kan ma bade cou nahu, ma bade nggomi kan. Nahu ke ajudan Kapolda si. Nggomi re hanya polisi biasa, nuntu kaiha deka ma nahu di Kapolda nggomi, ma londo boram, wati si londo pecat lalo ba dou pede re. Sataho-tahon de. Andou ke di bawah lindungan nahu lenga e, tahop hori kantiri ma ne'es da iha. Nahu tahop ngoa uluku, nahu mecik nggomi re. Wati si henggam borgol ma iha ndaimu. Pai wati fikiku gaji ke di ngaha ru'u wei ra ana, bau da bora rompaku, kandadi pa masyarakat biasa. Pala ba fiki wei ra ana pa.